चलो, चलो, चलो। हट रे बा, गाँव। यार, आज कई करा, आज तो कई काम नी है यार। कई करा, कई, एक हम क्या है कि यार, कई दिन हो गए, कई से मिले यार। और आज तैयार भी हो गया, मजे का नया लत्ता पहन लिया है आज तो। चला चल, आज तो कई से मिलना है यार, चला यार। और भाई जी, कई हाल है? अरे, आ गया यार, बेई जी की याद आ गई थी। अच्छा, अच्छा। तो मन, चलो बेई जी से मिल आए यार, आ गया, बहुत दन हो गया। डाडे खेड़ी आनो पड़े यार, अब डाडे खेड़ी ते कि माँ से छोरी दी हमने। डाडे खेड़ी आनो पड़ेगो। तो आगा भैया, बेई जी से मिल आए यार। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। है नी? हाँ। मौज में तो है नी तम? अरे बढ़िया, बिल्कुल मौज है राम जी की। चलो ठीक है। अरे बेई जी, बेई जी, रुको, रुको, इनांग आओ, यहाँ, यहाँ। हाँ, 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 बेई जी। अरे तमारा बेई जी तो अभी हाल हिट के गया यहाँ से। कहाँ गया? वे कुआ पे गया, वो तीन पक्की पुलिया है ना रास्ता में, पटरी पटरी। अरे वो जो डाडे खेड़ी से मंडी को, काला पीपल, हाँ, मंडी। वो डाडे खेड़ी से काला पीपल को वो रोड, पटरी पटरी, वो तीन पक्की पुलिया देखी तुमने? अरे यार, तो देखी तो है, पर वो तो गंज दूर पड़े यार। तो वो जानो पड़ेगो, घर में तो कोई भी है ही नहीं यहाँ तो। अरे यार, तो जम्मा दादा वहीं जानो पड़ेगो, अब कई करां। हाँ, जानो तो पड़ेगो। जम्मा दादा। छोरी भी नी है कई घरे? हाँ, छोरी के खेत में लपेट रहे। हाँ, तो लगा ली, मतलब जमीन में रलिया ढोर नहीं घुसेगा अब। एक नंबर काम करियो यार। अरे, गंज वजन है यार। चलो भैया। जा। वो आगो खोल लो भाई, वापस से जान खाने मारो, फिर जान खाएगो, काय को कई दो दन होए नी ना, जदी बाट धले घर आ जाए, म्हारा काम करवा दे ना, कई करे ढंग से। बेई जी राम राम। जय राम साहब, जय राम बेई जी। कई कर रिया हो? दिख नी रियो तमारे, कई कर रहे हो? कचरो उखाड़ रिया तुम तो, कई तो और कई, सोयाबीन को। तो कई होगो यार बेई जी? अरे तो हुयो तो कई नहीं यार बेई जी, तम एक दो दन होय नी ने उठ के चले आओ, हमारे ना काम करने दो, ना तम करो ढंग लच्छन से। अरे यार, तो बेई जी, मैं तुम्हारा दुश्मन तो नी है यार। अरे तो यार, दुश्मन वाली बात नहीं है यार, पावना आए तो कई रोज का रोज थोड़ी ना, एक दो दन में चले आए उठ के मुंडो ने। अरे तमे कई ना, ये घरे तो तमारा कई काम करो धरो है नी ना, हमारे करने तो हमारे खोटे करो, अने कई है यो। अरे तो म्हारी छोरी से मिलवा जाऊं यार, बेई जी हूँ तो। अरे तो तमारी छोरी से मिलने आओ तो दादा आया करो, हम मना नहीं करा, 10-15 दिन में आया करो। अब तमें घरे तो कई काम है नहीं, यहाँ आ जाओ मजे का, उठ के मुंडो धरियो ने, खावा पीवा को सब मिले फ्री फंड में, चाय रोटो। तो लो उखाड़ो चारो। अरे तो बेई जी, चारो म्हारे उखाड़नो ही रहतो, तो म्हारा खेत का नहीं उखाड़तो मैं, कई बड़ बड़ चारो हो रियो है वहां की जगह। अरे तो यार, मैं भी तो कह रहा हूँ, उखाड़ो चारो, यहाँ जी के कई काम करके तो देखो, सूझ पड़े, तम घरे तो कई काम करो है नहीं, फालतू में बस यार, रोटी देखो, पानी म्हार मिले, से ये तो चाय काम नहीं पानी। होई, म्हार से तो काम नहीं होई। बस जदे तो तम इनांग उनांग आ जाओ, हर दूसरे दिन का घूमता फिरता। तम तो खिस्सा काट पे लग गया यार बेई जी, अरे यार। खिस्सा काटने वाली बात कई यार, सही है यार बेई जी, कई ना तम तो, हमारा पूरा दिमाग खराब कर दिया यार तुमने। अरे बुरा लगने वाली बात नहीं है, मेहमान एक बार दो बार आए महीना में तो चले, अब तुम दूसरा दिन का तो उठ के चले आओ। अब वो म्हार तुम्हें कई छोरी, सूझ पड़े ना की म्हार जगह। छोरी से तो मिलवा आना पड़ेगा। अरे हो यार, तमारी छोरी ले जा, तमारी छोरी के, छोरी की कभी दे रहे तुम, कसी बात करो यार तम भी। गांव का सरपंच जब वहाँ की जगह इसकी पनिशमेंट बताओ। सरपंच वाली बात। लो चलो यार बेई जी, उन्हें कई तुमने आधी जाए तो सोइन मचा दी, उखाड़ी एक गोड़ नी। भाई, ये तमारा खेत में ही हो। भत्तर ही भत्तर, भाटे ही भाटा तो अरे तो जो है वो तो सब ठीक है, तुम्हारा तो असो भी नहीं है। लो चलो दादा, हमारे बाट पे चलो यार। कई यार, तुम्हारी है नी, म्हार जा जिसके अंदो। अरे कह दीजो यार, तमा जाई से को तो कई मैं डरूंगा तमा जाई से। ये इतना खिस्सा क्यों काट रहे हो यार तुम नठूम? अरे तो कई है यार, तम दो दन होय नी ने उठ ने चलो। तो उठो, कई है ना, तुम्हारे चलो। फ्री को ना जे मिल रियो है, कई काम धाम करो नहीं है ने। तुम्हारे घर में खावा को है ही नहीं, तुम्हारे घर ही आके खावां। तो और काय से रहा, तम उठो ने चलो नठूम, थोड़ी हद कर लिया करो। अरे तो बेई, तम परकुदनी तो आया था और आज फिर उठ के चले आया मुंडो उठा के ने। मैं है नी भगवान कसम, तुम्हारी देल नी चढ़ूंगा आज का बाद। अरे तो मैं भी कहता मैं पीलो नोतो दूंगा, मत आजो, नहीं आया तो। तुम्हारा बिना कई अड़ी है। चल काट दे। हाँ, नी अम्मा, तमारे घर आज के बाद में हूँ कदी भी। अरे मत आजो यार, तम वो भी काटी जाए तमारे से, जाओ यहाँ से। हाँ, नी अम्मा, जाओ। सारा काम बिगाड़ दे हमारा नठूम, म्हारो खेत को चारो उखड़ जातो सारो। हाँ यार नठूम, काय को चूत्यो बेई मिल गो म्हारे तो नठूम। काय को नठूम यार, चूत्यो बेई मिल गो यार म्हारे तो। असा बेई से तो सही अच्छा था यार। टाटो में हिटे एक तो ना बेई को गंज देर तक। गंडमरो बेई है वो तो नठूम यार। मैंने तो छोरी देके पछता रियो हूँ ना, बेई का घरे तो छोरी नी लेनी थी म्हारे यार। बहुत गड़बड़ कर दी हूँ ना जाजी का चक्कर में मैंने तो। जाजी बहुत खराब थो म्हारो यार। चला दादा, घरे चलांगे फिर कई करें। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और इसका पार्ट 2 आने वाला है। पार्ट 2 देखने के लिए जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना जरूर ना भूले। ठीक है दोस्तों।